Merhaba sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Bingöl'ümüzün şirin ilçesi Genç'teyiz. Dareyeni. Biz Bingöl Zaza Dili ve Kültürünü Yaşatma Derneği olarak bundan sonra inşallah İsmail Yunus hocamla birlikte yaşlılarımız, büyüklerimize ziyarete gideceğiz. Kendileriyle Zaza dilimizle, kültürümüzle, geçmişimizle ilgili muhabbetler edeceğiz. Zaza dili ve kültürüne yönelik bir, en ufacık bir katkımız olursa ne mutlu bize diyoruz. Biz bizi buraya kabul eden teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Hayırlısı, Allah kendisine de hayırlı ömürler versin. Allah'a emanet olun. Bingöl Zaza Dili ve Kültürü Derneği adına dünyadaki bütün Zazalara selamlar söylüyorum. Bravo, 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 bravo. Ela min nizana xeverê mi çima miryena. Bravo, bravo, bravo. Ela wela xeverê mi vezarê leçolî gê. Ela hîrê hebirê etişe ewa. Merhaba şima temaşekarê ma. Silom û rehmê Humay şima pêrûn ser de bo. Numey program ma Vîr nêbo vîn. Ma pê ino program extîyarûn xwu, pîlûn xwu zîyaret kenê, yin ma rê meselûn verînûn vonê, ek bizûn abî deyrûn vonê, vatey verînûn vonê, ma zî ên qeydî yin gênê, ûn vîyernê şima. Ek yew xeletîyê ma, kemasîyê ma bibizê, qisûrê ma mewnîne. Numey tu çita yo, ma tu bişinasnê? Meme Emel. Tu kum dew ra ya, tu kum ca ra ya? Ez Çazikê, Pekçî. Wextê vernê de şima se kerdin? Zehmet, zehmet nêbi? Şima çi kay kay kerdin? Wela aw çîya. Îne yo gual bî, bir pekê bir aw dê. Ma xo jin aw guala ma aw qe firaqi çi bêr, yo çirik bî dûrî ma ra. Ma xo îna şîn ver, ma firaq nê bera. Ma pê awa de ma zaf zehmet dî. Îna oxt wext duar ma derd kerdî we, ma ke verdo mi têne. Ma îna renc kerdêne, ma yormîş bîne. Ma xo rê zaf ezîyet dîn. Ceyron zî çinê bi? Ceyron çi, lamba, lamba. Şima se kerdin? Lamba çila îdarî dî, çila îdarî nesta. Îna ti dî, îna se çî, îna ti dî. Adirên. E. Tira çila îdarî qaz kerî de, oxt ma xo rê ay ve seta qe ma ben. Ma heta tira vûn beysus. Wela ma îna vûn. Ma ra vûn, ma vûn çila îdarî. Lamba ez bajê pêre vejî qedo. Dar kutin dar, pey tafînayne, pey adir şin, dar ownîyayne. Finos bî, finos bî, finos bî. Ayîz ma bî, ayîz bî qedo. Ayîz îson vestê ta. Şima qijkey, şima qijkey pey çinaxû wîye kerdin, şima se kerdin? Zaf feqîrî ma xo dî. Buyayê ma qijî zafî. Şima pey çina xwu îdare kerd? Ma, buyayê ma renc kerdî qedo. Xwir xali romitê, xwir cax romitê, xwir kuyek romitê, xwir kêbê romitê, îna vayz verî kerdî, tît zafî, qiçalekî, o duwar kerî weyî, o qeyde qedo. Yanî zaf ma xwir zolix dî, ma zaf feqîr dî, ma zaf yesirî dî. Wela buyayî mi got, ena deqanî mi vîrê, zewzidan ser hêre, o erebe mi çine. Berdê çolî xo retê ardê. Îna balcî sê dî ver çî. Wela erebe da babê mi çar hil caxî yo. Pey heron bergîron şî ya pay şî? Bergîr çîya, her, her. Pey her şî. He, palı mi sera. Îna zerze kerd zerre torbe, yekê qefelnenê. Îna kişta ya, îna sê. Dedi ti çiqe bar her, îna kuêni bar kerd. Yo torbe a kişte eynî tip, yo torbe îna kişte. O qeyde babî mi zî îno nîwêtî xo niştî ci. Berdê retê nê halet. Okey. Ete xo geçê xo kerdî. Enka buzdolabî estê, ma kelmel deken, ma malzeme deken, ma vûn wa nêheremîyo. Buzdolabî. Şima verî se kerdin? Çînê qedo, çînê. Tamam, şima mesela mas xo, penîrê xo şima se kerdin? Oh, do ma se kerdî. Oh, mas verî ez zerrî yenî. Îna aq. Îna yanî, îna vejî bîra arda, îna aserde. Ma îna mas kerdî yo feraq qedo. Çemçeyê şima ma berî îna ma pîyodên, pîyodên, pîyodên. Ma kerî. Ço ey malzemeyê şima nîberdêne? Ne. Nîyo, min baxçûn ma, min baxçûn ma. Kerî zerrê meşke tede şonên. Ma se ertidî îna ma, meşke çîr, en zavac. Ati meşk piyastera virazê. Qatix kenî şonên. E, binêk di qalî veyvon bik, veyvey verî senî bî? Veyve çi, oxte astero. Ti astarî vêva de. E, wela ma şî zerrî ser, înca qe vê xo ti astara. Wela înka. Weke mêrikê şi rehmet, dîtime be hecî derime. Allah rehmet. Hecî xira merana. Amîn. Allah ti ra razî qedo. Wela ti astarî vêv kêrî qedo. Wela no meali oxt, ne çalgî, ne salonî. Tamam, eno kaykerdiş yin senê bi? Govend. Govend, îna sey îna govend dadîyek îna dedi, îna bi telele don pere. O qere îna ser vêro bêrê momik çarên ya, kay kerdê, momik îstîrîyenî. A ti dî çîrey viraşte, o çik o? A awe tu dî ya, lao îna, çîra momek verî ina se çîya. Se naylon a. Ti dî ina zerrê ra lao tera tevera. O tirve se tayda se vêra dime çamen. Ox gelmek çîre qedo. Çar çar ponte çe valya sürerse ser. Ke se men se vastı da vate. Ey deyrî kumî vatene? Ha? Pêron têde vatene? E, e, pêron ina govend kay. E, e, ina govend kay ke dermali vêra. O ina mendil şenten. E. Wextê verî de, wexto ke keyna waştene, çend zerdî waştene, in usulê senê bi? Zerd çinî, ha? Usulê senê bi? Senê usul bi? Başlık parası verdi. Pêber. Kote pêber, hem, nîverde ma vêbîya teber. Çend girewtine wa? E, o çax qid bûn, çanek guretî vena terevaj. Î kere oxt mi vî nîn ho, wela o çax vana vê arde teber, nîverde berêko pêber. Va kafir keşte va şiva 20 mark, şiva mi nêd, ez nêteber. 20 mark. E. Abê mi de sînîyet, uca nîza yo şinasî merdim, dewij ma. Tera guretê cim, hema verde ma vêbîya teber. Bilaxire abê mi vajê. Enka kerd zaf zehmet. Hem zaf wazenê, sirf semedê inî zî çew nêzewecîyenê. Û guney zêdîyenê. Gerek in gure zî yew hal bibo. Zaf problem, zaf sıkıntı. E, tu van Gilbeyêç, mala, numey çi noy? Mala Ehmed. Mala Ehmed. Pey numey, yanî soyadey? Wallah soyadê nîzana. Soyadê nîzana. He. An zaf mala ki ho. Bu abê mi merd, yê çoras raştê mezin pêrên min o wend. Yê mînê dere, lajê perê zêdî. Ehde xîlafina Allah şima şe gazin şima diyor. Sen belki bu ayme, yine erebe, dar yeni de men şey biliyor. Bunki bu ayme de katı. Bas en halde mi bile pili. En babê mi dervancı beri duvar kedi ve Xatix zaf ib, heta ya erebe vinetêne, buray mi yê nivehde biyano biya uca bişî. Vate şima heta zaf nîyo, şima no nîyo, şima nişî. Ay dolmuşî, ay taksî çite yanî şîn, vate hene peki boz zaf, vate biya ya Aqufeke şî, ya Farno beşe. Dirê buray mi, îna buray mi qal berî ke, buray mi ke misafirî. Bu î ke xerîb esta, xerîb kemalan. Î ke pêr ron Xalîd Fabi ay dano vinena. Min ke î ke nona, babê mi ma da kerdî wê, min ge kerdî wê, pes kerdî wê, buray mi qal berî kerdî. Ve do hêt mi gel senî. Buray mi o qirî xewkên, îna ke werî xewkên, hît qiçalekî, qij nişkerde xewî. Vate wa qij mi gel senî, vate bela xala hêne yana, tersêne ha. Buray mi îna vate yo tanke cêwere qedon. Babê mi vate mîyerik vate des heyagê xwu vate îna qe xatir yo paro non vate va qijê mi ver gel senî ser xela. Vate yo tanke cê da mîyerik tehna da tutu xwu vate hîrê heyagê vate bêdê bî. Buray mi vate ha. Ehrik dênîya feqîr, ehrik milet feqîrî bî ha. Zehmetê koşke de bî. Nomê ale buray mi vate bê hulên. Vatên Îso, vate gel ser merdêne, kerkînc. Ay, ti dî bêr awe, kiştî de awa, mileglê. Xelo, xelo. Vate kiştê wê dî. Gel sera. Xelamê, vate bi te en çimû xwu dî buray mi vate. Kum sarî, kum sarî. Tede qe bi sera, sera tor verîna, xela bî ra. Tamam, kum sera, ti zona? Sera Safir Belik. Safir Belik. Yew kilomî ki vace. Mesela ma vace yew merdim miren ki ser di vonê ya zî yew nêweşikî ben ki ser di vonê. Ama ayo. Birawo, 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 birawo. Ela min nîzana xewerê me çima mîryena birawo, birawo. Birawo, ena wela xewarê mi vezarê lê çolî gêr. Ela hîrê hebirê etişê ewo. Birawo, birawo. Însanê inkay senînî, wela însan hurmetê ne est çinî. Ne, wela hurmet çi qebeke Îsa hoca. Ay, Îsa îna inde bir bin ki baş. Wela la, wela bu ki ne rehmet. Ahmedca binata. Aha taksî boşinata mi, mi dasta were yo nîvnet, Quranê Kerîme heta rasayte bi gox waşt. Îna caca vinena caca yana, caca vinena caca yana heta rasayte. Cam vi nefes bîne. O Quran Kerîme heta rasa fek bêd, mi va cî Kerîme fek bere bikir. O pêxmer şima ra razî, şima heta dîme îta mi, şima pay amîn, ona sarî şima mi ser. Allah Teala tutun şima vor, Allah çata nasîb şima. Şima wazê nasîb şima bikir. Allah wayê to o yataq ra berz kir. Allah mi zêr vera îna avê pîs keta wazê nasîb to îtya bikir. Şima hetoy teme şima xo ernîna ma sarî û çimî mi ser. Allah xêr şima qawul ko. Qirî, wela ba ez ama. Allah tu ra razı olsun. Wela bile ba ama ehne ki Îbrahîm ama no ders ver. Ba ama ehne ki. Çırre mi vîren işte. O ma yo farz maş ko nika Îbrahîm aca pê çama koyun. Ma kiştê, ca kiştê. Çiyer se weriştene, ta vê sarî. Hadi weze we, weze we nimaj yat. Ne nimaj yat, hadi weze. Wa wele kamani we, wela ma ca kiştê. Biz Emine teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Biraz da dertliydi kendisi. Allah razı olsun. İnşallah Zaza dili ve kültürü için bugün programımız devam edecek. Derroşe qala aşma diri kiraz mı?